Dô hên lăp ta ntŭk uănh ka dô. Ta ăm rup ka ta lŭ ta liăng phải ai mpal bri. Dô dăn vê ntŏ tăng dô. Dô kon sau. Ăp kăn pe suôn. Ta dŭt hi tŭ rup ka. Dô ntŭ rup ka nâng tŭ. Suôn. Dô păng tŭ. Nơ la. Ê, anh chú nhà bắt trôm tay lên hả? Hơm leo hơm. Tuần tộc phi gạt. Anh kia tha kĕt mâu mâu tay mâu. Ăn bơ sâu. Hả? Quyến. Bơ sâu âm đô. Khai pa mi vấn đề. Ăp kơ pa hai sâu krơch krơch krơch. Sâu rvăt tha kĕt yot dô. Mơ nô tha kĕt dô. Ntô lăp tâm ka, tơ sau mê, hơm mê. Ntô lăp. Bai mpôl, bai mpôl, gĭt, tơ lăp dê ăk, bar dô gĭt lơ. Kon sau lĕ nar. Dê mê ăn nơ may. Khuch prăk, khuch rêl mê ăn nơ may, may pư. Ơi, kơi mê. Ăn prăk kachao mê, ăn trôm lăp ti ơ may. Ŏk bra, ŏk nkhôm ai tê tê ơ. Dô ntŭk rvăt tha kĕt yot dô. Ma lăp pa trôm tŏ. Gay pa mi u đăng dô. Wah, hên nhá. Dô. Tơ ntŭ rup ni. Kan na trôm bu ueh pa. Hơm. Trôm ta na jêng ta chai. Hơm la tra. Yơ, sơmơ đăng đăm hơ. A đăm hơ hai, hơ hai. Bơ ti. Yơ, mpah bơ ti. Amela. Jêng tôp inggar hơ bơ. Nây nhá. Nô ăp ndel bơ dô sau. Nô sô lăp ta, jan ăm ta punh. Tê khung lăp bơ dô hâm. Kơi, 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 nô pa. Bi la. Ai suôn ka bi la. Hơm, hơm. Hơm dăng, hơm lăp, hơm. Ê, nô pa nây. Ê, bên ăp ta imo. Dô, ăn sơr băt. Lăp, ngô cho hên tam lăp, ta lăng dô.